Mbora aka ku mori jaman ake ke, lampa la ese ku edak dou ma tero wo'o, lampa la awa ku rumpak dou ma nono racu. Wara ohar uta re wa'ur sana mori, wara rongkor kahawa re wa'ur caru mori re, nikmati njapu mori re ni bune nahu ke. Sana mori dou. Klose, ai Klose. Klose. Ain ka ngango nahu ma maru re ede. Wati samadam nahu lenga ro? Alae lengae, morim bune ai? Eh, Klose. Eh, majie, lengae. Nggomi re wa'ur made, bau wara kaim ara dunia? Ake di iu ba nami ma made tero wo'o nono racu, gentayangan terus. De terus ka bune ku re? De nahu ke ngena absen ba Ruma, da teka la ese kai ku ese langi ke ni. Ma'alum ra dula ulu ku, wati ngena ku absen. Ndede pala. Aina rencana mu mai rece nahu. Wati di rece ku nggomi lengae, lengae. Nggomi re tinggal ngena giliran di absen ba Ruma. Pala aina coba-coba mu hade weki alias bunuh diri bune nami, wati raka mu hidi ma taho kone sato'i. Bune lenga nahu ma made tero wo'o ka, tero wo'o ncau ka aka akhirat ka, wati loan mpa'a pajo kani ai ka, wati loan mpa'a Tarzan he rau. Nggara nahu ma made nono racu ake si, nono racu ncau di akhirat pede re ni. Tiwara harapan ne'e mu mpa'a kasino, ne'e mu mpa'a jenra. Ma mai ngoa nahu ku ceritan ke. Kawara angi ni lenga, kone nami ma made ke ma ne'e mori mboda. Alae, susa lemba bali bae pala lenga nggomi ke. Susa dunia, susa wali akhira. Nahu rau si kone ka susa di dunia, wati ca'u ba adeku susa di akhirat ka. Ya minimal re kone susa di akhirat re sana to'i dunia na re ni, ake ndaim ke lemba bali bae poda susa re. Klose, sangka ba nahu re wa'ur nono racu ke made pra wa'ur nggori masalah, pala si ta aka wali ku pala masalah ma ngaha na'e. Ternyata bunuh diri lain solusina. De lain solusina bunuh diri lenga, ma ka iha ku perasaan nami ma mori si, ma ka sedih ku nami ra wi'i paki mu ke. Wa'ura nggahi ba Ruma ka ni, ma susa si re mai raka pu nahu, wara si masalam re mai raka pu nahu ke, raho au ne'em raho re, nahu di ma mbeina. De janji Ruma ke ando ku bune janji politik. Coba ni nggomi laop ari pondopo ke eda angi lao bupati. Pak, saya ingin ketemu dengan Bupati. Bupati lagi meeting, ndede ku camben ka, eda angi pea-pea re. Ndede cilaka e. Ncihi. Ncihi ni, ando loana ncara. Sinci romo ke na mai kento lenga e, wati mai ulu na. Ndede romo ku wa'ana sinci re. Ede taho, ake karakar iu ba ndai ku sinci re ni. Pai wati made nggomi lenga e, pai ndede ma raka ku KJH, Komunitas Janda Hu'u. Na bune re? De rugi ni lenga nggomi, nahu pa ma raka na. Mbei jap sabua ni. Tio pu ringum re, beda alam mase. Online ni. Iyo, bune. Ain ngupa ngango ndaim re wajo. Na bune. Ede kanta kai made paksa re, wati rakam janda. Pai ma mori, wa'ur mbeim nahu J1, J2, J3, laina J Prime wali di mbei ba nahu ke. Pahup ra taho nahu di nggomi re, pala nggomi ma paksa wa'u nono ku racu. Pai ra nonom susu gantung alias susu ponte ra tero dou niki amba re caru pa lu'u di karotom, tamba wali es batu lo Extra Joss, pai ndede caru pa iu karotom. Ake ma lao nono ku lo'i sampro. Yang lalu biarlah berlalu, lupakan saja semua. De kombi la Mansur S ndaim ke ni. Lao ra dula kantiri lenga e, nahu labo nggomi ke wa'ur beda alam, nahu ke alam manusia, nggomi re manusia alam gaib. Nahu ma lao dula wa'u nggara ndede si. Raho to'i pa nahu doun ma terakhir ma nono racu labo lenga nahu ma tero wo'o. Lao ra dula, au si di nuntu kandende romomu. Sante Klose, au si ipi kai emosi, ka lao dula ntiri pa nahu. Na'e nawa romoku, au ne'emu hubungan online labo janda Hu'u labo da wara jaringan dei akhirat ka. Ede ku na'e ka nawa nahu re. De, wa'ur lao dula ndain ka, pai wati dula kantirin, wa'ura boem nahu kai ayat kursi, honggo mpoam da winte.